Андатир чи аялри чӀехи агалкьунар къазанмишнава. Шекер Мурадиковна Курхуьруьн школа акьалтӀарна, ДГУ-да кӀелзава. Гьи факультетда кӀелзава? Химический. Химический факультет. Шумлай курсуна? Пятый. Вад лагьай курсуна. Ва Шахзода Москвада, Москвада медик. Куьн исятда хтанвайди я аниз, муьгьлетдиз, яни тӀатилриз лезгийрилай? ТӀварар лезгияр я халис. Шахзода. Шекер, хъсан тӀварар. Заз лугьуз кӀанзава, чна квел дамахзава, балаяр. Квез чухсагъул. Куьне зегьмет чӀугуна, кӀелна, и чи, за чидайвал, чи рикӀел хьун лазим я, медалрин сагьибарни я куьн. Гьакъ тушни? Районда медаларни къачунва. Куьне чи районни дамах тирди кьадайвал авунва. Куь школаярни, гьелбетда, виридалайни чӀехи дамах язва куь диде-бубайри, куь мукьва-кьилийри. Чи чӀехи дуьа квез талукь яз лугьузвайди: квез сагъвал гун, квез гьамиша уьмуьрда агалкьунар хьуй, куьне чӀугвазвай зегьмет квез гьалал хьуй, гьадакай себеб хьуй, квекай чи гьукуматдин хъсан, вафалу инсанар хьуй. Чазни куь кӀвалахдиз, куьне, куь агалкьунриз къимет гуз кӀанзава, чи юлдашрихъ галаз санал ахьтин меслят авунва чна. Чаз квез чухсагъул лугьуз кӀанзава. Сад Москвада кӀелзава, сада университетда кӀелзава. Кьве аялдиз чи республикадин кьилин тӀварцӀи стипендияр гузва. Чазни ихьтин са гъвечӀи квез гьуьрмет ийиз кӀанзава. Гьа себеб яз куь муьгьлетдиз, тӀатилриз хтанвайди райондиз чна жагъурна квез эвера тир. Хъсан муаллимрик квез тарс ганвайди чаз аквазва, образованидиз адетар авайди чаз аквазва. Гьа адетар хуьзва куьне, за чидай гьалда, гележегда квекай неинки чи гьукумат, республика, чи район патални хъсан пешекарар жедайди. Чаз куьхьтин пешекарар герек я, вучиз лагьайтӀа исятда цӀийи девирар алукьнавайди, 21 лагьай асир я. Исятда зигьинди гьерекатар масабур я. Чаз кӀанзава куьхьтин зигьин авай, куьхьтин гъалибвилер къазанмиш жезва, чӀехи дережайрив агакьайдай къаст авай, рикӀ авай, ихьтин вафалу балаяр, аялар чи райондиз хтана, куь пай кутун район вилик хьунин жергер жеда. Гьахьтин мурад ава чаз, чна квез эверна, квез чухсагъул лугьуз. Юлдашар, чна ибур агакьардалди квез вуч? Муаллимри, хъсан тежриба авай муаллимри тарс гузвайди чаз къалурзава. Абурун рикӀ кван гьа образованидал. Им, конечно, абурун халас, диде-бубайрин халас сих алакъайра аваз физвай кӀвалах я. Ибур действительно аялар са кӀелунва гьа общественный уьмуьрдани, гьа школада самого, так, первых классдилай башламишна общественно активный аялар тир, исятдани чаз чпи студенческий вахт, уьмуьрдани за чаз гьакӀ давамар хъийизва. И Шекер Мурадиковнани вуч ятӀа, гьахьтин биневай хизанда, гьа Салавдин, Шахзода Салавдиновна гьакӀ я. Ну, и Мутагьир муаллим авай тир, чи рагьметдин химик. А, я. Гьадан хтулрикай я. А, я. Гьадан рехъ давамар хъийиз гьада, викӀегьдиз, амма хъсан меслятдикай я. Аферин, баркалла. Шахзодани гила чаз чизвайвал, чи аялри, гьада гила в социальных сетях, ну, она самая лучшая в этом вузе. Чи кӀелзавай чкада. Московский государственный медико-стоматологический университет имени Евдокимова. Аферин, бала. Ди тӀвар хкажзавай, чи Дагъустандин тӀвар мягькемарзавай, чан сагъ хьурай квез, идалай кьулухъни чӀехи агалкьунар хьурай. Хизанда, ийизвай кӀвалахда уьмуьр хъсан, берекатлу уьмуьр хьурай квез, инсанар хьурай квехъ. Мад ман юлдашриз лугьудай гафар, Рамзан Муниевич. Гьелбетда, шад жедай кӀвалах я, къе чи ихьтин аялри ихьтин агалкьунар къалурун, къе кӀелунра, пака наукада, кӀвалахда. Иллаки ихьтин шад жедай кӀвалах ам я хьи, Курхуьруьн школа ихьтин гзаф месэлайрай чаз тарихда чизвайди я, хъсан кӀелнавайбур, алимар, школа вичихъ хъсан бине ава, чирвилер гузвай школайрикай сад я Кьасумхуьруьн школани. Курхуьруьн химиядин, абур муаллимар, заз чидай тир муаллимар, хъсан муаллимар тир, абурун ихьтин маваз, чпин традиция абуру давамар хъийизва кӀвалах. Мадни ихьтин шад жедай кӀвалах ам я хьи, гила авач аялар кӀелзавайбур исятда гзаф юридический, экономический, общий ихьтин абур, ну, ихьтин точный наукаяр, естественный наукаяр, математика, физика, химия, биология. Ибур, гьелбетда, чаз аквазва къе гьихьтин четинвилер къвез-къвез, ам аквазва заз, за муаллим туштӀани, амма ваз алакъа школара четин жеда къвердавай чаз математикадин, физикадин, биологиядин, химиядин, иностранный, ну, дуьз ихьтин наука фена, ихьтин дуьз чирвал къачуна хтедални. Гьелбетда, ам одноклассник студентка химиядин факультетдин яз хьуни гьа кӀвалахдал ам жедайвал, а хуьрай, брат, чи аялри вирида хъсан чирвилер къачуна, чпи къачуна медаларни, гьабур тестикьарна гьа къачуна чирвилер дуьзбур яз. Шад я кӀвалахдал квез. Чухсагъул, балаяр. Жамзович, фини муаллимри муаллим я. Чухсагъул чи чешнелу студентдизни, чи район къалурзава чи республикадин меркезда, гьукуматдин меркезда. Кьве специальностни, лап ихьтин важиблу специальностар я, хкяна химия, медицина, ибур ихьтин фундаментальный наука, исятда дережада, гьукумат дережадани, маса гьукуматда, къерехдани премияяр, наградаяр, ихьтин гзаф ихьтин исследоватьна кӀанзавай кӀвалахар ава кьве направление. Заз чиз, давамарна хъийидайбур институтрал гуьгъуьниз, университетрал гуьгъуьниз, илимдин рекьена квехъ достиженияр жеда. Накьна квез акуна жегьил учёныйриз ихьтин абур гана, гьабурун рекье чна умуд кутазва гьахьтин алимрин жергейра и чи кьве аялни жеда. Сагърай, чухсагъул, аферин. Ихьтин кьве акьуллу велед школадай акъатна, стенсди чухсагъул чпин диде-бубайриз, муаллимриз, тербия ганвай школада, чирвал ганвай, кӀвале тербия ганвай родительриз, квезни, гьелбетда, аялдизни виликачна, вири кӀвалахар ихьтин чирни вилик кутуна, ихьтин еке дережадихъ агакьна. Квез чан сагъ, агалкьунар хьуй, бахтлу хьуй. Гьелбетда, исятда, Нариман Шадафинович, ихьтин аялар чи райондай акъатна, гьабуру райондин кьил хкажун, чи гьукуматдин кьил хкажун, чпин школадин, хуьруьн кьил хкажун, има тербиядин кӀвалах я чи къвезмай несилдиз. ГьакӀ им, заз чиз, ихьтин аялар акваз чи арада, чпин чеб къалуриз патарал, генани чи аялар жегьил-жегьил руьгь акатда, и райондин кӀвалахдин, гьукуматдин кӀвалахдин хъсан фида. Квез агалкьунар хьуй, сагъ хьуй, куь гележег вирилай хъсан хьуй. Заз гьахьтин возможность гана Москвадиз фена кӀелдай. Чухсагъул лугьуз кӀанзава чи райондиз, чи школадиз, зи сифте муаллимдиз, ам амачтӀани, Гуля Халифовнадиз, зи чӀехи классдин муаллимдиз Таисия Тажудиновнадиз ва вири заз тарс гайи муаллимриз чухсагъул лугьуз кӀанзава, вучиз лагьайтӀа сифте заз фейила Москвадиз гьикӀ жедай хьи, хуьруьн школа я лагьана, кӀел четин жеда. Ахпа заз аквазва шегьердин школадин образованидихъ галаз сад хьиз са рекье ава чазни, ну, акьван четинвилер хьанач. Гьабуруз лап еке чухсагъул лугьуз кӀанзава и чи райондизни, квезни, чаз къимет гана, чазни эверна, чухсагъул квез. Аллагь рази хьуй, бала. Шекер, бала, Навшат. Зазни чухсагъул лугьуз кӀанзава родительриз, школадиз, квез, конечно же. И Шагьзада лагьайвал, первый раз, когда поступила туда, и хуьруьн школа я лагьана, гана жедай ман кичӀе жез, анавай рушар, типа, артух хьиз. Ахпа на самом деле кӀелнамаз, наоборот, хуьруьн аялри, у них, как бы, они образованнее получается, чем эти городские. И школадани практика тухвана, гьанани инал хьанва зун, и по педпрактика тухванмаз. И хуьруьн аялар, Педпрактика куьне школадан, шегьердин школадан тухвана? Лицейда, 22-й лицейда тухвайди я, четвёртый курсда. Узбек городокда я? Да. Гьанавай тухванмаз, ахпа чиз жузма, анавай аялар икӀ, инавайбур воспитаннее себя ведут, и лагьай гаф сразу гъавурда кьаз, тарсарни чирзава. Анавай аялар икӀ тарсариз особо внимание гузвач. Игъва алахъайтӀани, они больше, как бы, маса интересар ава абуруз. А хуьруьн аялрихъ галаз намного легче работать. Гьавиляй квезни чухсагъул, чаз. Сагърай. Сагърай, зи балаяр, сагърай. Работа кхьена кӀанзава, июндиз диплом защищатьна, ахпа кӀвалахиз кӀанзава. Гьина кӀвалахиз кӀанзава? Килигда точно. Килигда. Чун гьазур я куь хьтин жегьилар чна кӀвалах жагъурдайди, са шакни авачиз. Тушни, Хачир Гуьгьуьнович? Ваз вучиз кӀанзава? Сифте университет давамарна, ахпа ординатурадиз фена. Ординатура Москвада. Москвада хьайитӀа, ну, къведалай йисуз куьтягь, кӀвалдиз кьван, къведалай йисуз куьтягь кьван. Ахпа хьайитӀа, заз кӀанда хуьре кӀвалахиз. Хуьруьз хквез кӀан я за? Москваяр акуна хуьруьз, адетдиз чибуруз, жегьилриз хквез кӀан затӀ туш. Сифте хквез кӀанзавачир, гила чӀехи курсариз акъатайла, гила хквез хуьруьз, всё равно жува хуьруьхъди яз. Квез стипендияр гьикьван гузва университетдани, куь вуздани? Стандартная стипендия 1600, а если уже жува научная работа, активная деятельность, ам яз хьайитӀа, 11000. Минимальный размер оплаты труда. Да. Квез гьикӀ ятӀа? Чаз ксафтаз, ана вири стипендия жезва 14, жезва. Аллагьди сагъвал гуй, неда сагъвал гуй. Куь кӀвалахра, куь илимдин кӀвалах, куь гъвечӀи хьтин алимар ни кьван, куь илимдин кӀвалахар авачиз, ихьтин чӀехи къиметдиз республикадин кьиле къейд ийидай тушир. Гьелбетда, куьне илимдин кӀвалахзава, чирвилерни къачузва, агалкьунарни къазанмишзава. За квез авай гаф лугьун, зун, чун инал, неинки чун, чи вири райондин агьалияр са шакни авачиз квел рази я, чна квел дамахзавайди, балаяр. Гьа ихьтин дамахзавай балаяр, ихьтин дамахзавай жегьилар чаз гзаф хьурай. Куьне эвелни-эвел куь хизанрин, куь багърийрин, гьелбетда, диде-бубайрин, абурун рикӀерикай заз хабар ава, абур квел лап дамахзава. Гьабурун тӀвар виниз хкажзава, куь хуьрерин, куь школайрин, ахпа райондин, ахпа чи халкьдин. Чаз аквазва чи халкь бине авай халкь яз, дуьзвал, гьахъвал кӀанзавай халкь яз, ихьтин жегьилар арадал гъизвайди. Гьавиляй мад сеферда квез еке-еке чухсагъул. Еке-еке чухсагъул. Куь уьмуьр кьезилди, регьятди хьурай. Квел, гьа, гила куь дишегьли веледарикай гьалтзавай юлдашарни дуьз куь гъавурда акьадай, ихьтин квез куьмек гудай, квез, куь агалкьунриз къимет гудай, куь хъсан мягькем хизан жедайбур хьуй. Диде-бубайриз дамахдайвал мадни чӀехи агалкьунар хьуй куьне. Чнани дамахдайвал. Чна гележегдани квез гьазур я куьмек гуз, чавай жедайвал, гьелбетда, вири мумкинвилер авач. Чна ихьтин къарар акъуднава хьи, чухсагъулдин чарарни агакьарзава. Чи, ахпа, им чи ктабар я, чи чӀехи меркез, Кьиблепатан Дербент. Идахъ галаз сад хьиз, мергьяметлувилин фонд авайди «Умуд», Имам Яралиева. Гьанани квез гъвечӀи хьтин конвертар, квез хъфидай рекьин билетар хьуй, ахпа. Ну, амай кӀвалахар. ГъвечӀи хьтин квез гьуьрметдин лишан. Чаз квекун тир кӀанзавайди, чаз гьакӀа, куь чухсагъул квез атана иниз, хтанва куь миллетдиз, мел хуьрериз атана, хтана инал чахъ галаз са хьтин гъвечӀи гуьруьшнава. Има чи акьалтзавай несилдиз, исятда кӀелзавай аялризни чӀехи тарс я, гьабур квелай чешне къачуда. Куьне чи райондизни и куь, чна лагьай ихтилатдилай гъейри, и жигьетдани куьне хийир хьиз. Аллагьди хуьрай, балаяр. Сагърай, чухсагъул. Мубарак, зи бала. ЧӀехи, зурба инсан хьуй вакай. Сагърай. Шекер. Ша, бала. Кел мурадик вала хазан кутунва. А, я? Да. Мубаракрай, зи бала. Сагърай, чухсагъул.